Lo que chi jil kayti', aton stx'oxb'anil, makontxel, stx'oxb'anil tzet yetal lanan kob'eqon k'ayoq, yujtol chi jilteq nani yin koq'inal, yin kokonob', masanil tzetal lanan skawxi, masanil tzet chi kojatne, axa yet heb' moso winaq chi kojatne, k'amxa, k'amxa, lananxa kob'eqon lajwoq tzet yetal yerencia ma sab'ejal heb' komam jichmam ab'ilkan ayon yuj, axka lo que chi jil kayti' yet ton max el yich xwala' yuj jun txaj, tzet smodoal chi yut heb' kojichmam yaq'on yuj wal Diosal b'ay satkan, b'ay tx'otx' tx'otx', yet chi ajol k'u, kax chi yaq'on heb' yuj wal Diosal, yetoq k'apax chi jil junxa spak'il ti', aton b'ay jun chi yiq uk'om kapey, chi allay yuj jun, yujtol ix ch'ajwan ix smulnaj yet q'inib', mero wal q'inib' kax ch'ajwan ix, jatnen ix slob'ej naq winaq, yet naq winaq toq pax naq mulnajil, tzet yun pax jab'oq stumin heb', tzet yun pax sq'inal heb' yetoq sfamilia. Tix chi yal elapnoq jan stx'oxb'anil chi jiltoq jintaq ti' yetoq k'ax heb' cham mamin, ayik yalan jun iqatz, tzet chi yal jun iqatz, aton jun sab'ejal ab'ilkan ayon ti' yuj heb', max yil heb' syel yuj, max max yaq' sufrir heb' chi yun jalon xin, yet para que pax ayon ti', sub'oqxa chi yun kob'eqon pax lajwoq. Yuj wal Dios ayoneq, makontxel lan jiloni, ma lan jab'oni, pues, axka jun nab'alej ti' la, pues, ayxak'alta' kokuyoni, porque chi jila', yowalil axka juntzan espacios ti' que mero chi ul yil anima, ma ato k'apax ch'aj ek' heb' jaloni, entonces watx' chi aq'chaj activar, ¿verdad? Para que sea atractivo, pues, pero tzet pax yun ji'onteq anima, ma tzet yun ul yilon heb', yowalil a kocultura, kotradición, axka kokonob' Santa Eulalia que es rico en cultura, kon chi, que xiwil kob'eyb'al ti' lan k'apax k'aykan eloq, entonces ta chi jilek'teq hetoq, axka yin jun komural ti' la, ato k'apaxoq chi jilkanteq axka junoq historia ma nab'alnikanteq heb' kojichmam. Más sataqtoq ay janoqxa konab'al, axka yet k'am chi ko, yet chi ja'on ok janoq b'i yul kokonob', ma chi ja'on ok b'i janoq b'e, ma janoq calle yul koti', chi jutej jaloni. Jechwanej, yetoq axka xhi jun tinani', yetoq apoyo cham alcal yetoq corporación, jechwanej que más sataqtoq tu', chi uj kojatnen k'apax janoqxa yet chi konab'alnenteq masanil tzet yetal makontxel mak ayon yet, ji'on ajwan, ji'on ajkan kopichil axka malal ti', y kob'eyb'al, y kokajay ek'oq, k'apax kojichk'ulal yin mak ayon yet. Kosay k'apaxoq jun naq kopintor yul kokonob' ti' que la verdad chi jila', chi jaq' k'ax felicitar, axka k'apax naq, a naq xi aq'on pintar koiglesia católica también, axka juntzan pinturas k'apax ayajtoq yul iglesia, ¿verdad? Xi jilonteq stalento naq, que ay jelanil naq, entonces a k'apax naq xjaq' invitar. Claro que a municipalidad a ch'aq'oni, a ch'aq'on pagar, y también junoq nab'al k'apaxoq como alcalde, ¿verdad? Y el apoyo k'apaxoq yetoq Concejo Municipal. Wal k'apax kanoq b'ay, axka b'ay escuela, b'ay heb' maxhtol, o heb' mamej, txutxej, yuj yuninal, ay heb' unin k'apaxoq ib'il ok jun swatx'ilal ti' yuj, ma jun arte chi yun jaloni, ma jun arte que chi yun jalon yul sti' heb' moso, yet para, yet axka tu' chi aq'on ok yip, yujtol ay heb' unin chi jil b'ay escuela, chi sjatne junoq yechelej, junoq dibujo, pero tzet chi yun paxoq, ay b'ay towal chi yilteq heb' yul scuaderno, kax chi aq'ontoq heb' xol q'alem, ma ay heb' maxhtol towal chi ok tukan heb', kax chi kankan ok axka tu'. A ta k'amaq xin, tol hoqab' xin chi jaq' yip jun ti', yujtol man pasatiempo, chi jutej jaloni, man tok'aloq chi kojatne axka tu', kax chi kankan okoq, porque jun ti' mimeq mulnajil k'apaxoq. Yetoq jun ti' chi uj ji'on aj k'apax kan kocultura, komodo k'apax kokajay ayon q'anjob'al on ti'. Murales ti' ya seguir. Komurales ti' chi yun wali, como ahí sí que koplan de trabajo ta jalon xin, pues, konab'al chi jaq' continuar, ayto koespacios que k'am xb'onlay chi wila', axka b'ay xhi kob'onon b'ay mercado yay ti', b'ay instituto básico, b'ay escuela urbana, ayto partes públicas jaloni, ma k'ax b'ay sataq escuela k'apax kayla', b'ay xhi aq'chaj pintar y chance yul juntzan pintura ti'. En este caso, chi jilek'teq como ay k'apax juntzanxa konob', axka yul parte Quiché chi jilek'teq heyetoq, ma Sololá casi chi yaq' dedicar yin pintura, resaltar la tradición, pues, y la cultura de los pueblos. Entonces, a jun tu' chi jochej k'apaxoq que Santa, ya que es centro cultural kon chi del pueblo Q'anjob'al, ¿verdad? Y capital del pueblo Q'anjob'al, entonces a jun tu' chi jochej chi jaq' resaltar. Ka jun mulnajil ti' kotaynejeq, yujtol man wetoq, man txekelnejoq mak ayoq yet, sino que jeteq komasanil, a jun ti' chon tx'oxq'ab'nen eloq, ay anima nani chi titok b'ay junoqxa konob', chi ul yiloni, ch'ok tukan yin, ka ayin chi yil snab'al, ayin chi snaoni, chi nachaj el yuj tzet modo kokajay ek'oq. Jetu' chi yam jun kotaynejoqab'i, toloqab' chi kotayni, toloqab' chi jiltoq, jeteq komasanil.